Anan chebo komosta nebo Marundiko nemiten warditab Nyota en county nebo Nakuru, yekan komuch kokochi icheket toretet serikalitab county nebo Nakuru nebo kibatinik chuton ko meng'ik chekimuch konyor asenet kobun koristo neo nekimuch kong'em meng'atosiekwak en komosatan. Akot kounoton kaimuch koita komosatan CEC netelelchin tetutikab kabatisiet ak ripsetab kiagik noton ko Leonard Bor, ne kaimuch kokoito toretet nebo kibatinik kobun serikalitab county nebo Nakuru kondochin Governor Susan Kihika. Akot kounoton kaimuch koboisien kasaratan CEC noton ko Leonard Bor kokochi kurset meng'ik chebo komosatan koboisien kasarta nebo ropta kosuldaen minset asikobit konyorunen kelchin. Ako en betutab raini amoche aib nafasi ni awekyi gavana nebo Nakuru kongoi amun kakobwat bichoton ne raini ko family age tugul ko kakwo gaa ak kibatinik cheite 10, ako families chekikoik affected ko 11. Noni ko kakwautiet nebo county koker kole biik choton chekanyor disaster mbalimbali ko kakishughulikanchi ak ketoret. Awekyini kongoi biikab koroni amun icheket ko biik che hardworking, icheket ko biik chetindoi resilience, ako yon kakibun changamoto, nan keba kot koet ropta, keba kot koet koristo, ko icheket ko biik chetom koek choton che kabotoso. Amoche aib kora nafasi ni amwochi temikyok alenchi kikilgei amun en tayari ngunon ketindoi ropta nekokoet ako noton neyomegei keker kele kakiweke mbarenikyok ak ketemisie kebe kabatisiet. Kitinye serikalit noton nendochin Daktari William Arap Ruto nekikobwat kole mkulima sikesob en koroni ko kakinde ng'weny alyetab mbolea sikomuch koityi chi tugul. Mkulima nemi ng'weny, mkulima nemi katikati, ak mkulima neo keker kele kakirib, ako niton ko hatua asikeker kele kakiimproven ng'alekab food security en emoninyon. Ko ki county nebo Nakuru ketesetai ak ng'alekab satellite stores ne ngunon en Nakuru County kwa jumla ketindoi 17 satellite stores che spread across the 11 sub-counties. En komosi chekonekitit ketinye Kiptororo, kitinye Sachoran. Yekistoengei noto chitab Kalenjin ko kaimuch.